Yek oksepa nikan tikatej. Inin 46 chihuatlajtule axkan kayotika, ma tiktlajtulsentilikan inin yankuik chihuatlajtule. Ajkualachihua, ajkualachihua, ajkualachihua. Hacer algo mal o con malicia. Ajkualachihua, ajkualachihua. En tiempo presente, axkan kayotika, sería de la siguiente forma: najkualachihua, najkualachihua, tajkualachihua, tajkualachihua, ajkualachihua, ajkualachihua, tajkualachihuaj, H pluralizante al final, tajkualachihuaj. Anajkualachihuaj, anajkualachihuaj, ajkualachihuaj, ajkualachihuaj. Auh in axkan tlajtolpamitl: najkualachihua in ajki mamate noma, nitlapopolutok in kan yek kuali, in tlile, in tlamatilistli. Hago mal con mis manos torpes, destruyendo aquello que debía ser tinta y saber. Notoka Totec Escalante, satepan titotaske ipan okse video.